Ite kole, ite mbaru apa? Mbaru bate kaeng. Kanang ma bok manga one. Sai nami kole kali ga. Ite kole tere ngasang apa? Bate kaeng. Mai manga ite kole tere malam malam kali. Ai kole kungat one mbaru bate kaeng. Bongkok bangan ne sita, para olo latur musi. Neka manga pena mendas di gociong, one bisi. One mbaru bate kaeng hitu kali ga. Neka manga sini bobo, manga di teras lagi kan. Toe di'a para olo, toe di'a para musi. Neka manga tuntun bobo, tidak lagi kan. Mo ite mbaru bate kaeng hitu. Teing hia manuk tong. Teing hia ati. Neka manga senget bobo. Benta jo naman. Ite kole kali ga. Dalam ite. Ite kole ite, ngasang anak, empo, bate kaeng. Bate kaeng mbaru bobo. Jadi ga, ho'o ite mbaru bate kaeng, ho'o cepa di'a, ho'o kole tuak. Jadi ya, ini. Boleh, biar dah. Bakas lalu. Kole ite ngasang apa, ceki, sompang ite mai. Etan kat mu bang ulu, bang pangan. Ngonta dise kali ga, mai meu, kut mong tolo ce, tata selek. Ai manuk tong, kut tegang konan di asmi. Ho'o cepa di'a, ho'o apa? Tuak. Suan kole, ite ngasang apa, ceki anak rona le mai akal. Ite kole pesu eta mai, te mai emang agu mamur kole ite. Ai tara mangan buang kamping agu ite kole. Ai ho'o penti de ngasang empo, ngasang anak ce'e. Nggitu mai manga. Ite kole ngasang empo, ngasang empo dise, ite. Kudut bo ho'o ga, penti weki dise. Rungap mbaru bate kaeng, para kat olo, dapur musi. Ite kole kali ga, ite ceki anak rona le mai. Nai ca anggit meu, bantang cama, bantang cama meu.